ହେଲୋ, ହାଏ, ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ସମସ୍ତେ? ଆଶା କରୁଛେଁ ଆପଣମାନେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଥିବେ। ଆମେ ତ ଭଲ୍ ଅଛୁଁ। ୱେଲକମ୍ କରୁଛେଁ ଆର୍ ଗୁଟେ ମୋର୍ ଛୋଟିଆ ବ୍ଲଗ୍କେ, ଚିକି ତପନ୍ ଲାଇଫଷ୍ଟାଇଲ୍କେ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ସେଟା ଥିଲା 9-10 ବଜେର ଭିଡ଼ିଓ, ଯେନ୍ଟା କି ମୋର୍ ମା ନାଇଁ ଥିଲେ, କାଠ ଆନି ଯାଇଥିଲେ, ଯେନ୍ଟା କି ଆମେ ଗଛ୍ ଗୁଟେ କଟେଇ କରିଛୁଁ ବଲେ ତ ଆମର୍ ନଦୀ ଠାନେ ଆମେ ଯେନ୍ ଇଟ୍ ପୁଡ଼ାଲା ଟାଇମ୍ରେ, ତ ସେନେ କିନି କାଠ ଡୁଲି ଭିତରେ ବହୁତଟେ ଗଦା ହେଇଛେ। ତ ବର୍ଷା ମାସେ ଆଏଲାନ, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି କିନି ବର୍ଷା ମାସେ ତ ସେଥିରେ ପହ୍ଲା ପକାବାର୍ ଥିସି କିନି, ସେଥିର୍ଲାଗି ମୋର୍ ମା ସେ ଡୁଲିରୁ ସବୁ ଆମର୍ ଯେନ୍ଟା ଢିପୁ ଅଛେ, ସେ ଢିପୁରେ କାଠ ଗଦେଇ ଦେଇଛନ୍। ଗଦେଇ ଦେବେ ବେଲେ ସିନା ସେ ଡୁଲିକେ ଜୁତେଇ ଜୁତା ପାରମୁ, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ମୋର୍ ମା ନାଇଁ ଥିଲେ। ତ ମତେ ରାନ୍ଧବାକେ ପଡ଼ିଥିଲା। ତ ମୋର୍ ମା ଇଟା ତୁଲି ଆନିଥିଲେ ଶାଗ୍, ତ ଶାଗ୍ ଇଟା କିନି ବାଛି ବୁଛା ଦେଇଥିଲେ ଆଉ ଥୁଇ ଦେଇଥିଲେ ମୋର୍ ମା। ତ ମୁଇଁ ଶାଗ୍କେ ରାନ୍ଧ୍ମି। ତ ଇ ଶାଗ୍ ତ ବହୁତ୍ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ମାନେ ତାର୍ ଟାଇମ୍ରେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ବର୍ଷା ମାସ୍ ହେଲେ ଆଉ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେନ ବଲେ ତ। ଇଟା ଆଗର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଟିକେ, ତ ମୁଇଁ ଏବେ ଦଉଛେଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏ ଭିଡ଼ିଓଟା। ଦେଖି ପାରୁଥିବେ କୁଲେର୍ ଶାଗ୍। ତ କୁଲେର୍ ଶାଗ୍ ଆପଣମାନେ କିଏ କିଏ ଖାଇଛନ୍, ଜରୁର୍ ସେ କମେଣ୍ଟରେ ବତାବେ। ମାନେ ମତେ ତ ବହୁତ୍ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ମାନେ ସିଜନ୍ରେ ଖାଇବେ ବେଲେ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ହିଁ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ତ ଆମ ଘରେ ତ ଟୋଲ୍ ତେଲ୍ ଏକା ରାନ୍ଧସୁଁ, ତ ଏଇଟା ଥିଲା ଟୋଲ୍ ତେଲ୍। ତ ଆମର୍ ଘରେ କିନି ମହୁଲ୍ ଗଛ୍ ଅଛେ ବଲେ ଟୋଲ୍ ଏକା ପଡ଼୍ସି, ତ ଟୋଲ୍ ବେଟ୍ସୁଁ, ତ ସେ ତେଲ୍ ଆମେ ୟୁଜ୍ କରସୁଁ, ଯେନ୍ଟା କି ପିଠା ପନା କାଣା ବନାବାର୍ ଥିଲେ ଖାଲି ଅଲଗା ତେଲ୍ ୟୁଜ୍ କରସୁଁ, ନାଇହେଲେ ସବୁବେଲେ କିନି ଆମେ ଟୋଲ୍ ତେଲ୍ରେ ତୁନ୍ ତୁନା ରାନ୍ଧସୁଁ। ତ ଏଇଟା ବେଶୀ ଟିକେ ତେଲ୍ ଦେଇଦେନି ମୁଇଁ। ତ ଶାଗ୍ରେ ତ ତେଲ୍ ନାଇଁ ଦେଲେ ଭଲ୍ ଏକା ଲାଗେନି, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ବେଶୀ ଟିକେ ତେଲ୍ ହେଇଯାଇଥିଲା ଯେ ମୁଇଁ ଉଲ୍ଚି ପକାନି ତେଲ୍ ଟିକେ। ତ ଇନେ ସୁର୍ଷୋ ମିର୍ଚା ଦେଇକରି କିନି ଶାଗ୍କେ ମୁଇଁ ପିଆଜ୍ ପୁଚି କାଟି ଦେଇଛେଁ, ପିଆଜ୍କେ ଭାଜି ଦେମି ମିର୍ଚା ସୁର୍ଷୋ ଦେଇକିନା। ଆଉ ପିଆଜ୍ ହେଇଗଲା ପରେ ଏଇଟା ମୁଇଁ ଶାଗ୍କେ ରାନ୍ଧି ପକାମି, କୁଲେର୍ ଶାଗ୍। ତ କୁଲେର୍ ଶାଗ୍କେ କିନି କାଟି କୁଟା କରି, ଧୁଇ ଧୁଆ କରି ଫାପେ ସିଝେଇ ଦେଇକରି ବି ରାନ୍ଧା ହେସି। ବାକି ମୁଇଁ ନାଇଁ ସିଝେନ, କଇଁଲି ଶାଗ୍, ଏଇଟା କିନି ସିଝାବେ ବଲେ ବେତ୍ କର୍ବା, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ସିଝେ ନାଇଁ। କାରଣ କିନି ଖାଲି ତାର୍ ଯେନ୍ ଧୁଇ ଧୁଆ କରି ଲଗେଇଥିବେ, ଆର୍ ଥାଲି ଟିକେ ଡାବି ଦେବେ, ନୁନ୍ ଲଗେଇଦେବେ ବଲେ ଆପେ ଆପେ ପାଏନ୍ ବାହାରିଯିବା, ଆଉ ସେ ପାନି ଆର୍ ତେଲ୍ ଯେନ୍ ଥିବା ସେଥିରେ ଏକା ଶାଗ୍ ସିଝିଯିବା, ତ ବହୁତ୍ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗ୍ବା। ମାନେ ଶାଗ୍ ସିଝାବେ ବଲେ ହେତେ ଟେଷ୍ଟ ନାଇଁ ଲାଗେନ କଇଁଲି ଶାଗ୍କେ, ବେକାର୍ ହେଇଯିବା। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ନାଇଁ ସିଝେଇଥିନି ଶାଗ୍କେ, ଭାଜି ଏକା ପକାମି। ତ ପିଆଜ୍ ଏଇଟା ଭାଜି ହେଇଥିଲାନ, ମୁଇଁ କିନି ବରି ଦେବାର୍ ଲାଗି ଭୁଲି ଯାଇଥିନି। ଆଗ ବରିକେ ଭାଜି ଦେବାର୍ କଥା, ତାପରେ ପିଆଜ୍ ଭାଜିବାର୍ କଥା। ତ ସବୁଦିନ୍ ଏକା ଗୁଟେ ପ୍ରକାର୍ ରାନ୍ଧଲେ କୁଲେର୍ ଶାଗ୍ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ତ ଆଜି ଭାବିନି ମୁଇଁ ବରି ଟିକେ ଦେଇଦେସି। ତ ବରିକେ କିନି ପିଆଜ୍ ଭାଜି ସାରିଲା ପରେ ସୋର୍ ଲାଗ୍ଲା, ତ ପରେ ଆନ୍ନି ଆଉ ପିଆଜ୍କେ ଆରୁ ବରିକେ ଲଗେଇ କରି ଭାଜି ଦଉଛେଁ। ତ ପିଆଜ୍କେ ଆରୁ ଯେନ୍ ଲଗେଇଛେଁ, ସେନେ କିନି ସେ ବରିକେ ମୁଇଁ କୁଟକୁଟି କରିଦେମି। ଆଉ ପୁରା ଭାଜି ହେଇ ସାରିଲା ପରେ, ବରି ପୁରା ଭାଜି ହେଇଗଲା ପରେ ବରିକେ ପୁରା କୁଟକୁଟି କରିଦେମି ଆଉ ଶାଗ୍ ସାଙ୍ଗେ ଲଗେଇଦେମି। ତ ଇଆଡ଼େ ମୋର୍ ବହେନ୍କେ ଡାକୁଥିନି ମୁଇଁ, କାହିଁ ଯାଉଛୁ ରେ ବୋଲିକରି। ତ ଇଆଡ଼େ ମୋର୍ କାକା ଗୁଟେ ଆଇଥିଲା, ଆର୍ ସାନ୍ଟା ଅଛୁ କି ବଡ଼ଟା ଅଛ, କାଏଁ ତ ରାନ୍ଧୁଛ ବୋଲି କହୁଥିଲା। ତ ମୁଇଁ ଶାଗ୍ ରାନ୍ଧୁଛେଁ, କୁଲେର୍ ଶାଗ୍ ବୋଲିକରି। ସାନ୍ଟା କି ବଡ଼ଟା ବୋଲି କାହାକେ କହୁଥିଲା କାଣା ଯେ, ମୁଇଁ ବୁଝି ବି ନାଇଁ ପାରୁଥିନି ତାର୍ କଥା, ଜାନିଛ। ତାପରେ ଇଆଡ଼େ ଯେନ୍ ଧୁଇ ଧୁଆ କରି ଯେନ୍ ରଖିଥିନି ଶାଗ୍କେ କିନି ଲଗେଇ ପକାନି ପାଏନ୍କେ ଚିପି ଚିପି। ତ ନୁନ୍ ଲଗେଇଦେଲେ ଆପେ ଆପେ କିନି, ସ୍ୱାଦ ଅନୁସାରେ ନୁନ୍ ଲଗେଇଦେବେ। ତାପରେ ଥାଲି ଟିକେ ଡାବି ଦେବେ ବେଲେ ଆପେ ଆପେ ସିଝିଯିବା। ତ ସିଝିଗଲା ପରେ ଶାଗ୍ ରେଡ଼ି। ଆରୁ ଶାଗ୍କେ 15-20 ମିନିଟ୍ର ଲାଗି ଡାବି ଦେବେ, ଶାଗ୍ ସିଝିଯିବା। ମୋର୍ ବହେନ୍କେ କିନି ପଢ଼ି ଯା ବଏଲେ କିନି ଆଜି ଯିମି, କାଲ୍କେ ଯିମି ବୋଲି, ଜାନିଛ, ଡରେଇ ଦଉଛେ। ପଢ଼ି ଯିବାର୍ ନାଇଁ, କିଛି ନାଇଁ। କାଁ କରବ କହ? ମୋର୍ ଆପା ବି ନାଇଁ ଥିଲେ, ମୋର୍ ଆପା କିନି ଛେଲ୍ମାନକର୍ ଲାଗି ଡାଲ୍ ଆନବାର୍ ଲାଗି ଯାଇଥିଲେ। ତ ଘରେ ମୁଇଁ ଏକଲା ହିଁ ଥିନି, ଆଉ ମୋର୍ ମା ସବୁ କାଠ୍କେ ଗଦା କରୁଥିଲେ। ମୁଇଁ ବି ଯିମି ଗଦେଇ ଲାଗିମି ବଲେ ତ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ସାରଲେ। ତ ଭାତ୍ ତ ମୁଇଁ ଗାଲି ଦେଇ ସାରନିନ, ଅଲରେଡ଼ି ଭାତ୍ ହେଇଯାଇଥିଲାନ। ତ ସେତେବେଲେ ମୁଇଁ କିଛି ବି ଭିଡ଼ିଓ ନାଇଁ କରିଥିନିନ। ମାନେ ସବୁ କିନି ହରବରେ ହରବରେ କରବାକେ ହଉଛେ। ମୋର୍ ଭାଇ ସକାଲୁ ସକାଲୁ ଭାତ୍ ଖାଏସି କିନି ଗରମଟା, ବାସି ତ ଖାଏ ନାଇଁ, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ବଲେ ତ ସେତାର୍ ଲାଗି ଜଲ୍ଦି ସକାଲୁ ରାନ୍ଧବାକେ ପଡ଼୍ସି। ମାନେ ନାଇଁ ଜାନ କେଁ, ତାର୍ ଦେହ ଖରାପ୍, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ଜଲ୍ଦି ରାନ୍ଧବାକେ ପଡ଼୍ସି। ଆମେ ତ, ସେ କେବେ ବି ବାସିଟା ତାର୍ ଜନମ୍ ଦିନୁ ଏକା ଖାଏ ନାଇଁ। ସେଥିର୍ଲାଗି ଆମେ କିନି ସବୁବେଲେ ସକାଲୁ ଉଠୁନ୍ ସା କିନି ଚାହା ପାଏନ୍, ପିଠା ପନା ଯାଣା ବି ବନାମୁ, ତାର୍ ଲାଗି ପହେଲା ହେତ୍କି ଭାତ୍ ରାନ୍ଧି ଦେସୁଁ, ସେଟା ବନେଇ ସାରଲେ ସେ ଖାଏସି। ଆଉ ତାପରେ ଯାଣା କାମ୍ କରବାର୍ ଥିସି ଆମେ କରସୁଁ ଆରୁ। ତାପରେ ଯେତେ ଖୁରି ଗିନା ବି କିନି ମଇଲାଟା ମାନେ ଥିଲା, ସେଟାକେ ମୁଇଁ ଧୁଇ ଧୁଆ କରି ମାଜି ମୁଜା ପକାମି, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ଇଟା ବେଟି ନେଇଗନି। ସବୁ ଖୁରି ଗିନାକେ ମାଜି ମୁଜା ସାରନି ଆଉ ଶାଗ୍କେ ଡାବି ଦେଇଥିନି ଇଟା, ତ ଶାଗ୍ ସିଝି ଯାଇଥିଲାନ। ଶାଗ୍ ପୁରା ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଥିଲାନ। ମୋର୍ ଭାଇକେ କିନି ମୁଇଁ କହୁଥିନି କି ତୁଇ ସକ୍ସନ୍ କାଏଁ ଯେ କରବାର୍ ନି ରେ ବାବୁ, ସଫା କର୍, କାଏଁ ଯେ ପଲଉଛୁ? ତୁଇ ନିଜର୍ ଦିହେଁକେ ଦେଖ୍, ନିଜେ ଭଲ୍ ଥିବୁ ବେଲେ ସିନା କାଣା ଗୁଟେ ମୁଇଁ କରିପାରମି ଗା। ତୋର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ କିଛି କାମ୍ କବାର୍ କରି ଯାଇ ନାଇଁ ପାରବାର୍। ଦେଖ୍, ତତେ ସବୁବେଲେ ହସ୍ପିଟାଲ୍କେ ନେବାକେ ପଡୁଛେ ବୋଲିକରି, ତୁଇ ତୋର୍ ନିଜର୍ ଧ୍ୟାନ୍ ଟିକେ ରଖ୍, ତୁଇ ସଫା କର୍ ଆର୍ ରହ ବୋଲିକରି କହୁଥିନି। ବାକି ସେ କିନି ଛୋଟ୍ ଲୋକ୍ ବୋ, ମାନେ ତାର୍ ନଲେଜ୍ ହେତିକି ବି ନାଇଁ ନା କି ମୁଇଁ କେନ୍ତା ରହେଲେ କେନ୍ତା ମୁଇଁ ଭଲ୍ ହେବା ବୋଲିକରି। ସବୁ ଜାନୁଛେ, ବାକି ସେ ନିଜେ ସେ କାମ୍ଟା କରେ ଏକା ନାଇଁ। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ଟିକେ ମୁଇଁ ଚିନ୍ତାରେ ପଡ଼ିଯାଏସିଁ ତାର୍ ଲାଗି। ଭାବସିଁ କି ହେ ଭଗବାନ୍, ଇଟା କାଣା ହଉଛେ, ମୋର୍ ଭାଇ କିଛି ବି ନାଇଁ ଜାନୁଛେ, ତାର୍ ନିଜର୍ କେୟାର୍ ବି ନାଇଁ କରୁଛେ ବୋଲିକରି। ମାନେ ସେ କିନି ସକ୍ସନ୍, ହାୱା ଦେଇକରି ସକ୍ସନ୍ କରବାର୍ କଥା, ଯେନ୍ଟା କି ସେ କରବାର୍ ନାଇଁ। ମାନେ ତାର୍ ଦେହ ସେଟା କଲେ ହିଁ ସବୁବେଲେ ସେଟା ମାନେ ଯେନ୍ ପାଇପ୍ ଲଗା ହେଇଛେ, ସେ ପାଇପ୍ଟା ଚୁଟି ନି ହୁଏନ। ଆଜି ଛୋଟିଆ ବ୍ଲଗ୍ ଏତ୍କି ହିଁ ଥିଲା, ଫେର୍ ଦେଖାମା ଗୁଟେ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓରେ। Bye bye.